En 1969, des jeunes de mon village achetèrent un ballon à 15 dinars, ce luxe qui était alors presque un des rares moyens de distraction accessibles. Ils organisaient ainsi des parties de jeu sur des terrains vagues, faisant office de terrain de foot, au grand bonheur de tous les garçons de leur génération. Mais cela finira par s'avérer quelques années plus tard en deçà de l'enthousiasme juvénile. C'est ainsi qu'est né en 1975, sur proposition du jeune Amar, collégien de son état, le club des jeunes de Tazrout, CJT, domicilié dans l'ancienne école, aménagée à l'occasion en bibliothèque. Le club contribuait énormément à la vulgarisation du savoir au bénéfice des villageois. Dans le sillage des bouleversements socioculturels ayant marqué la scène nationale, le CJT devint une association culturelle. En reconnaissance à ces pionniers du mouvement associatif, je leur dédie ce DVD et qu'il me soit permis de les évoquer nommément. Benamara Smaïl, résident à Québec. Benamara Boukhalfa, résident à Québec. Benamara Amar, résident aux USA. Ahmia Boudjema, Ahmia Mekhlouf, Benamara Mhend, Touabi Amar, Missaoui Chérif, Achir Rachid, Allan Rabah, Azzou Mhenni, Mechat Madjid, Mizi Meziane. D wigi mi d-teslam akka i d-yufan tinulfa neɣ asnulfu, tazeqqa n yidlisen, tin imi qqaren s trumit la bibliothèque. Imir-nni, iɣermanen neɣ les citoyens llan d imeɣzalen, d les volontaires. Bedden-d, rran-d i tiɣri n tmeɣzelt, volontariat, tallit-nni ur qwin ara inesfatayen neɣ les saboteurs, imeltaɣen, les adhérents, ggten, fkan-d afud igerrzen. Ibalmuden, les écoliers, bdan ttafen ayen yelhan deg uɣerbaz, l'école. Iyyaw yid-neɣ ad d-twalim tigwiwin neɣ les témoignages, inagan n wasmi yebna d wasmi yuɣal d tiddukla tadelsant n Teẓrut. Ad sen-iniɣ tisenmar. Axxam-agi d win yebnan en 53 qqaren, ata yella Ccix Lmulud, ad ɣ-d-yehḍer fell-as, ad d-yeḥku acu n ttawilat i xedmen, amek i t-bnan, acu n wuguren i sɛan, d acu, amek, seg wasmi. Tura a Ccix Lmulud, azul fell-ak. Akka i d-qqaren akka, 53 i yettubna. Le mois d'avril, commencé le mois d'avril 53. Tzemreḍ ad ɣ-d-thedreḍ cwiya fell-as? Ad wen-d-hedreɣ. Amek? Ayen mi d-necfa, ayen neẓra. Voilà. Aba, déjà adɣaɣ n uxxam-agi. Adɣaɣ n uxxam-agi, wwin-t-id neqqar-as Jiber, din i t-serrḥen. Aba, si Serdyan, d irgazen i yerfden tiɣemmar, sufell-i Serdyan, ttawin-tent-id armi d imi t-bnan. Imaṣwaten, lweqt-nni, wwin-d deg Uḥriq. Taddart, yiwet taddart qqaren-as deg Uḥriq. Winna i ten-ikumandin akken, qqaren-as Muḥend Bujemɛa. Taddart-agi nneɣ ur tesɛi ara ṣṣennaɛa imir. C'est-à-dire lweqt-nni ulac dagi, taddart-nneɣ ulac. Newwi-d deg Uḥriq, nutni i ixeddmen s lejira lweqt-nni, newwi-d dinna, voilà. Yettubna baṭel, neɣ Xaṭi, s iṣurdiyen, d taddart i ibezzren, armi d imi t-xedmen akkagi, yella akkagi, xedmen-as premier étage. Xedmen-t s idrimen. Bezzren i teswiɛt-nni, s tbezzert i t-xedmen. Tufam-d uguren quand même. Ah, bien sûr, nufa-d uguren, uguren d imeqqranen. Ḥku-yaɣ-d yiwen n wugur à peu près. Parce que ad tessiwḍeḍ annect-agi n wedɣaɣ ɣef zzwayel, d ugur ameqqran, axaṭer aṭas, mačči am ticki d axxam normal lweqt-nni. Wagi atan deg-s tlata neɣ rebɛa ixxamen. Alors, donc, llan wuguren, bien sûr. Llan wuguren imeqqranen n tebzert, imi ara k-d-inin akken, par exemple, awi-d akka 100 tefrak, neɣ 500 tefrak i k-id-wwi gar ssiman d ṛṛmel lweqt-nni, eh ben, ansi ara k-id-kkent, justement, 500 tefrak-nni, par exemple? Eh ben, llan lɛibad msakit, d tibḥirin i zzenzen, d igran i zzenzen, d wamek xellṣen ṭṭlaba n uxxam-agi, ara d-nini. I teswiɛt-nni akked tura, mačči kif kif a Ccix Lmulud. Tura, ammer am tura, s-yenni ad txedmeḍ. Ur yettxelliṣ ara ad ixdem. Tura, lukan i lweqt-agi, xas ur tebɣiḍ ara ad txellṣeḍ, ad k-inin ad txedmeḍ, ad tqeḍɛeḍ lexlaṣ-nni-inek si lxedma-k. Yerna tura, ad k-id-rnun idrimen, mačči d aqḍaɛ kan ara tqeḍɛeḍ. Mi lweqt-nni, imi ara xedmen tabzert, d'abord xeddmen-tt merra ɣef lɣaci, u lxedma xeddmen-tt merra ɣef lɣaci. Donc, ur tezmireḍ ara ad tiniḍ ad xedmeɣ nekk i zzayed neɣ Une fois ifuk uxxam, tfuk lxedma. Voilà, imi tabzert xeddmen-tt ɣef iqerray, ɣef yergazen, quoi. Lxedma ɣef yergazen diɣenni. Donc, obligé ad txedmeḍ, u ad tbezzreḍ. Voilà. Ad k-d-rnuɣ aseqsi nniḍen, a Ccix Lmulud. Tenniḍ-d yettubna en 53. Drus kan i tebnam deg-s ɛamayen kan, tewweḍ-d la guerre d'Algérie. Est-ce que tfukem-t? Neɣ yeqqim akken, tufa-t-id lgirra Lezzayer, 54? Lḥaqiqa, daxel ur ifuk ara. Mi s berra ifuk. Asmi llan déjà, déjà en 54 teɣli-d lgirra-nni, dɣa ḥebsen akk liqan akk. Wacimi i t-nexdem ɛni? Nexdem-it bla nesɣar deg-s. Akken d-teɣli lgirra-nni, ulac leqraya, dɣa neǧǧa-t akkenni, yeqqim armi d asmi tefra lgirra, naménagé-t akkagi ciṭuḥ. Naménagé-t ciṭuḥ i bɣiɣ ad d-iniɣ, sɣarayen imir deg-s, armi d asmi xedmen le deuxième école-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Lmulud. Azul fell-ak a Smaɛil. Azul. Kečč d yiwen i yellan gar terbaɛt-nni i d-ikrayen la bibliothèque. Les années 69 déjà tkumaṣem leqdic fell-as, en 75 txelqem-tt-id. Teqqarem-as CJT, ouais. Tzemreḍ ad d-teḥkuḍ akka cwiya fell-as, u ad d-tiniḍ wid yellan yid-k, teswiɛt-nni amek i tt-id-krayen? La création, zemreɣ ad k-d-iniɣ, mačči la création n yiwen n umdan akka, akken d tarbaɛt. D tirebbuɛa nettemlil akka nekkni mi d Ɛmeṭṭu, neɣ i Bumerdas, nettruḥ ɣer Alger, nettemlil dinna akk Bujemɛa At Ḥend, Meɣriba At Ḥend, Mḥend U Musa, yella diɣ Ɛmer, neɣ Yeṭṭurjiɛ Ɛacur, ḥaṣun qwan, aṭas i yella dinna. Une équipe. À chaque fois, nhedder-d akkagi fell-as, ad nexdem ayagi, ad nexdem ayagi. Anda nniḍen diɣenni ttemlilin kra dagi neɣ heddren. Nhedder-d akkagi fell-as, ad nexdem ayagi, ad nexdem ayagi. Anda nniḍen diɣenni ttemlilin kra dagi neɣ heddren. Et c'est l'ensemble i yewwḍen imir à concrétiser ayen, tagi, asmi tt-id-nexdem, c'était vraiment quelque chose de formidable. C'était tout le monde yefka-d akk. Même les villageois snefɛen yis, s tektabin-nni, ttruḥun-d ttawin tiktabin. Aṭas, aṭas. Nekk ḥeqqeɣ deg uxxam-iw, ma ǧǧiɣ-n wiyaḍ, wiyaḍ d usṭuri. Ayen sɛiɣ akk ad t-id-wwiɣ. Akken akk i xedmen diɣenni. Akken akk i xedmen, u terna mettuɣ-d kra diɣen. Nuɣ-d kra. Nuɣ-d kra, mais déjà aṭas i nesɛa, aṭas i d-nefka. Les écrivains, toutes sortes de livres. Ncallah, d ayen yelhan i txedmem, i d-teǧǧam. Ben, c'est ça. En tous les cas, à l'époque, c'était vraiment quelque chose de formidable. Nxeddem, il y avait des gars, ils faisaient les cours du soir, les gars, ils faisaient le théâtre, le théâtre, la musique, ḥaṣun, enfin, c'était vraiment bien. Même, ncallah, ilmeẓyen-agi ad ddun deg ubrid-agi-nwen. Tant mieux, mais txedmem aṭas n leḥwayeǧ positifs. Aṭas i txedmem. Aṭas. Bien, kra ad d-cekkreɣ akk igad yukan d-ṭṭrin neɣ d lwaɛ, llan igad yettun ur ten-id-nenna ara. Ɣef, yenna-d Bujmaɛ i yellan d président fell-awen. Yella Bujmaɛ le premier, après, il m'a déjà fait Mejba, nekk après ruḥeɣ au Canada. Au Canada. Après, asmi d-uɣaleɣ d nekki, ṭṭfeɣ-tt akken kra, kra lechur, kra lechur, parce que i Bgayet i xeddmeɣ. Mais tout le monde, nna akid qeddcen akk, mačči, participer. Ah, participer. Ɛebḍ ɣef Mejba tura i d-isan i xedmeɣ kan akk. Ah, d ṣṣeḥ. Ḥaṣun, c'est, nparticipe akk, teẓriḍ akk teswiɛt-nni, la génération-nni merra, tagi d-nniɣ, c'est pas une question de personnes, c'est l'ensemble. D ṣṣeḥ. C'est l'ensemble, tefka-d, tanemmirt-nwen, a Smaɛil, ad yesɣezzef Rebbi leɛmer-nwen, ncallah. Ça fait plaisir. C'est un plaisir. Eh ben, nous aussi, on te remercie, on te souhaite une bonne carrière de poète et de chanteur. Azul fell-ak ara. Acḥal n tḥewwes ɣer Lezzayer, ad d-tiniḍ d timunent ɣef la bibliothèque-agi, ass-agi atan, ass-agi d ukessir. Kra imeslayen? Oui. Tamezwarut, s yisem-ik a Rebbi. Subḥanu. 75, nella nettadri-tt-id uqbel. En 69 déjà. Eh, nella nettadri-tt-id uqbel, umi ur tt-id-nekra ara mi d 75. Amek i tt-id-nekra en 75? Yenqes sixième i taddart-nneɣ. Igad irebbḥen sixième, yenqes. Xaṭer nesɛa tlata lecyax, sin lecyax n tefransist, yiwen n taɛrabt. Uɣalen, kksen-aɣ sin-nni n tefransist, rran-aɣ-id tlata n taɛrabt. Tlata lecyax n tefransist i d-tenniḍ? Sin n tefransist, yiwen n taɛrabt. Kemmel ameslay-ik. Ɣɣaren dagi taddart-nneɣ Ikusa, Taẓrut, nnefs n taddart Ibekkaṛ. Asmi fetḥen likul-agi neɣ akya. Uqbel ad xedmen la bibliothèque. Uqbel, ouais, 62, asmi fetḥen, 62 d asawen. Voilà. Fetḥen likul n Teẓrut, nekni parce que yella yebna déjà. Donc, yeɛna-aɣ-id snat tudrin, nekni d taddart tis tlata. I syin-a, llan ɣɣaren igerdan, yeɛni, rebbḥen sixième, qefzen. Asmi d-uɣalen ar ccix-agi n taɛrabt, kksen widak-nni n trumit, rran-d wigi n taɛrabt, yenqes sixième i taddart-nneɣ. Nettnejmaɛ s warrac-agi dagi Yebluḍ, timeddiyin nettemlil-d akk. Amek ara d-naf lḥel? Nenna-d ad nefteḥ la bibliothèque, ad sen-nernu leqraya, ad ten-nettɛawan. D ayen yelhan. Voilà. Nekkni s imecṭaḥ nemsefham. Mi yura d imeqqranen n lkumiti n taddart, axaṭer lkumiti n taddart yettsemma i yettjarayen kullec, u d leqder diɣenni, d nutni i d leqraya n taddart. Yettsemma ilaq ad ilin, ad ten-tciwrem. Ilaq ad ten-nciwer. Nruḥ, 74, 73 i nebna likul-agi, tefka-d la mairie rebɛa les classes, parce que widak-nni nebna. En 73, yiwen d-fkan, sufan-aɣ-d rebɛa les classes. Rebɛa les classes-agi, i bnan akka, i tebna ddula. I tebna la mairie. D taddart i sen-iɣzen lsas, armi tkuli la plateforme, i tkemmel la mairie d asawen. mairie d asawen.